S'afranchi, s'enhardir. El gamin s'afranchit. Le gamin s'enhardit. Fraîchi, mouiller. Il a fraîchi s' tchimîje. Il a mouillé sa chemise. Afront, offense. Mais quin afront ! Mais quelle offense ! Froyî, frayer. I s'a froyî in passâdje. Il s'a frayé un passage. Afût, tranchant. Doner d' l'afût à in coutia. Faire un tranchant à un couteau. Agace, pie. Gn-a 'ne agace dins l' djârdin. Il y a une pie dans le jardin. Ègadjî, engager. L'ome s'ègadje dins l' ruwèle. L'homme s'engage dans la ruelle. Agayoler, mettre en cage. I faut agayoler l' tchén. Il faut mettre en cage le chien. Agayon, objet sans valeur. Il a co fét in agayon. Il a encore fait un objet sans valeur. Agnî, mordre. El feume l'a agnî. La femme l'a mordu.